Hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i te mahana toru 29 nō mē 2024. ʻIa ora na tātou i roto i te aroha faʻaitoito o tō tātou Atua. Mea maoro teie, ʻa tahi ra tātou fārerei faʻahou ai, i roto hoʻi i te faʻanahoraʻa nā tātou nei, ʻoia hoʻi, te tauʻaraʻa parau. Te tauʻaraʻa parau, nehenehe ia i te tahi tumu parau, ʻaore rā, nehenehe i te tahi oraraʻa i orahia mai i terā tau. I roto pū ia tātou, tē vai nei tā tātou manihini, parau-noa-hia Māmī Hepe. Te feiā o ʻoutou ʻo tē mātau iāna, tē faʻatae atu nei māua te tāpaʻo nō te aroha ia ʻoutou, ʻoutou e mātaʻitaʻi mai nei, ʻaore rā, ʻoutou e faʻaroʻo mai nei i tā tātou rātio, ʻoia hoʻi te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻAita anaʻe, LVDL, tā ʻoutou hoʻi paʻi i mātau maitaʻi. ʻAita anaʻe, haere hoʻi ia i tā tātou natirara. E haere atu i nehenehe natirara, e i te reira faʻanahoraʻa, i reira ʻoutou e mātaʻitaʻi roa mai ai. I tō tātou nei tāvini, e tae noa atu ia Māmī Hepe. Terā, hoa here mā. Faʻaroʻo tātou i te hōʻē reo hīmene nā tātou. I muri mai i te reira hīmene, e nehenehe ʻoutou e niuniu mai i ʻō nei i te pū nei, i te nūmera niuniu 40 45 59 60, terā te nūmera niuniu i ʻō nei i te pū nei. E fā mai te Mesia, e fā mai te Mesia, i roto i te ata e tāna mau merahi. Nō te haere mai e rave o tāna i here, ʻa faʻi atu i roto te raʻi. E fā mai te Mesia, e fā mai te Mesia, i roto i te ata e tāna mau merahi. Nō te haere mai e rave o tāna i here, ʻa faʻi atu i roto te raʻi. I reira tātou e ora ai, i piha iho i te Fatu, e a muri noa atu. I reira tātou e hīmene ai te hīmene, ʻoaʻoa e tāna mau merahi atoʻa. I reira tātou e hīmene ai te hīmene, ʻoaʻoa e tāna mau merahi atoʻa. E fā mai te Mesia, e fā mai te Mesia, i roto i te ata e tāna mau merahi. Nō te haere mai e rave o tāna i here, ʻa faʻi atu i roto i te raʻi. I reira tātou e ora ai, i piha iho i te Fatu, e a muri noa atu. I reira tātou e hīmene ai te hīmene, ʻoaʻoa e tāna mau merahi atoʻa. I reira tātou e hīmene ai te hīmene, ʻoaʻoa Terā, hoa here mā, māuruuru maitaʻi nō te hīmene, e nō te faʻaʻanaʻanataeraʻa hoʻi ia tātou, e nō te faʻateitei atoʻa raʻa i tō tātou Atua. Tā tātou manihini, tē faʻaara atu ia tātou, mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, e uiraʻa tā ʻoutou, ʻaore rā te tahi atu ā mau mea tā ʻoutou e hinaʻaro e ʻite, i terā paʻi tau i orahia mai e teie māmā. E teie tā tātou nūmera niuniu, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa atu ia tātou, 40 45 59 60, te nūmera niuniu ia i ʻō nei i te pū nei. Terā, hoa here mā, haere tātou nei i tā tātou manihini, Māmī Hepe, ʻia ora na tātou i te fārerei i teie avatea. ʻIa ora na, ʻia ora na. E aha atu? ʻAita, maitaʻi noa i te tauturu a te Atua. E. Noa atu ai te mau fifi, i te mea e, ora, e vai noa i te maitaʻi. Māmī Hepe, ʻa hani na. Fānauhia ʻoe i te fenua Tahaʻa, paʻari ʻoe i te fenua Tahaʻa, ora ʻoe i te fenua Tahaʻa, e aha atu te oraraʻa i te reira tau i te fenua Tahaʻa? Terā vāhi tā mātou e faʻaea ra, Pōtoru. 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 Nō reira mātou, atu mātou paʻi ia, te reira paʻi ia te mau fare tō. E aha atu te taʻata i te reira tau? Mea here te taʻata, te tahi i te tahi, faʻatura te tahi i te tahi. E, mea maitaʻi te taʻata i terā tau. Mea maitaʻi te taʻata i te reira tau. ʻAita te feiʻi. ʻAita. E, tauturu te tahi i te tahi. E, te reira tau i ʻite ai ʻoe te parau nō te oraraʻa, e aha tā ʻoutou māʻa i te reira tau? Faʻaʻapu, tautai? Faʻaʻapu, haere faʻaʻapu i te, mai tāʻu parau ra ia ʻoe, tārua, maniota, te mau māʻa Tahiti paʻi ia. E, nā ʻoutou hoʻi tanu? ʻO mātou, ʻo vau e tō mātou pāpā, māmā. E hia ʻoutou tamariʻi i tō ʻoutou ʻōpū? E hitu. E hitu tamariʻi. E terā hitu tamariʻi, tamāroa, Hōʻē noa tamāroa. Hōʻē noa tamāroa. Te auraʻa ra, e ono ia tamāhine. E terā hitu tō ʻara tamariʻi, mea ora anaʻe i te reira tau? E, mea ora anaʻe. ʻUa ʻite hoʻi ʻoutou ia vai, ia vai. ʻUa ʻite hoʻi mātou ia mātou. E. Pauroa ʻoutou, haere pauroa ʻoutou i te faʻaʻapu? E. Terā paʻi tamāhine, haere pauroa ʻoutou i te faʻaʻapu. E, haere roa e faʻaea ia rātou tāne, taʻa atu ra rātou e haere roa paʻi e faʻaruʻe i te metua. Haere nā muri i tā rātou mau tāne. Toe mai nei vau, e tāʻu parau ra ia ʻoe, nō muri noa ia. ʻUa roa ia tīpā hei metua i te fare. Metua, tō mātou pāpā. Nā muri noa ia i te metua tāne, haere i te faʻaʻapu. E. E mea tō ʻoutou te vānira? Faʻatito ʻoutou te vānira? Faʻatito i te vānira, faʻaʻapu vānira tā te pāpā i haere tanu, e ʻua anaʻe te vānira, mātou te haere. E aha ia terā, te reira faito matahiti, e aha te matahiti? E, mea naʻinaʻi roa. Mea naʻinaʻi roa ʻoutou. Tē haere ra i te haʻapiʻiraʻa. Ā, tē haere ra ʻoutou te haʻapiʻiraʻa. Faʻaoti na te haʻapiʻiraʻa, haere ʻoutou i faʻaʻapu? Haere mātou i te haʻapiʻiraʻa. ʻIa tae nei te taime ʻuaʻaraʻa vānira. E. Fātata te ʻuaʻaraʻa vānira e tupu. E, tiurai. E reira mātou haere faʻatito i te vānira, ʻua faʻaʻore te haʻapiʻiraʻa. Ā, tae terā mau taime, faʻaʻore haʻapiʻiraʻa. I reira paʻi te vānira ʻuaʻa ai. Tau e tiurai, e? E, haere na ʻoutou faʻatito te vānira. E muri mai i te reira faʻatitoraʻa vānira tā ʻoutou, ʻia pāfaʻi na paʻi ʻoutou, ʻaore rā, ʻia tāpū na ʻoutou, mea ʻāfaʻi hoʻo? ʻĀfaʻi hoʻo. Ā, noaʻa mai ia te moni. Noaʻa mai te moni. E. E te mau faʻaʻapu tā ʻoutou e taro, tārua, maniota, e te reira mau, ʻia tāpū na ʻoutou, mea hoʻo atoʻa? ʻAita. ʻAita. Nō tō ʻoutou fare noa. Nō tō ʻoutou fare noa. E te huru tamariʻi i te reira tau? E faʻaroʻo rātou i te parau nāhea ai? ʻAita. Haere ʻāʻau mai tō ʻoe pā. I te reira tau, ʻia faʻaroʻo ʻore, parau atu ai au i ʻite atu paʻi ʻoe i terā. Ai, ai, ai. E parau nei vau ia ʻoe, haere ʻa ʻana mai te haʻari, haere. E. E tamariʻi i terā tau. E, ʻaita e faʻaroʻo hoʻi rātou i te parau. Hau ē na te metua tāne. Au e nā te metua tāne, metua tāne. Haere atu i terā mea i ʻō, haere. Terā paʻi mau mea, haere paʻi pāraʻu te pehu, te rimu. Haere pāraʻu, hoʻo. Haere, i fua haere, ʻaita nā, e ia, e te pahi o ki te mea ki te parahi. Tāʻiri hoa. E. Nō reira, e varavara ʻoe i te tamariʻi faʻaroʻo i te reira tau. Te tau, e. ʻAita, tū i te tamariʻi e mea i ʻō, ʻā, tau, tāpaʻi tau. Te reira tau ua paʻi, vāhi. Te reira tau. Te mea, te mea nā, ʻāfata rātio? E, ʻo mea te rātio, e rātio tā RFO nā mua era. ʻO RTF, ʻaita. Te vai ʻahuru e rātio. Tāpē e rātio mea ʻaho, e rātio mea, ʻa, tania. ʻO mea ʻo RFO ʻa, ʻeiaha rā terā, e rave paʻi terā teiʻono, terā teiʻono te tau. E. Rātio Tahiti i muri mai. E mea, ʻāfata teata, tē vai atoʻa ra i terā tau? ʻAita ia. ʻAita ia. Rātio rā, tē vai ra. Rātio tē vai ra. E tā ʻoutou i tō ʻutuāfare, tē vai atoʻa ra? E, rātio. Rātio i tō ʻutuāfare. Nā pāpā mā hoʻi ia haere i hoʻo mai i te fare toa. E, terā rātio tā ʻoutou, e tere noa ʻōna e ʻaita. E, ʻaita, ʻo, mea ʻoti nā e parau ʻāpī tū hoʻi. ʻĀ, ʻoti nā e parau ʻāpī tū hoʻi. Faʻaroʻo terā tau e, e hora hoʻi ʻo hoʻi. E, ʻo hora. RTF. Terā rātio terā tau. E. Tae tāʻu pure ʻoia. Mea tāʻamu te ʻautania. ʻĀ, mea tāʻamu i te ʻōfaʻi, ʻaita nā i te haere. E. Télé, ʻaita télé. ʻAita télé. Terā mea, ʻāfata mea, ʻupaʻupa. E, ʻāfata ʻupaʻupa. E, disque, e, ia, e mea, tē vai ra ia. Tē vai ra ia. Mea varavara rā, mea varavara rā, tā mea. E, haere atoʻa ra ʻoutou i te pure, ʻā, i terā tau? E. Pure ʻoutou i te pure tamariʻi. ʻAe, pure tamariʻi, ʻua haere. Haere i te pure, ʻā. ʻUa haere i te pure ra i teie nei ia. ʻAita. E, haere i te mahana ʻoutou haere i te pure, haere ʻoutou i te pure, ʻā? Dimanche. ʻĀ, dimanche. Haere i te pure, ʻā? Haere i te pure ra. ʻAita tātou e faʻaʻite atu ra. ʻAita. Faʻaineine hoʻi ia te māʻa i tō ʻutuāfare. E, tae pō, tae mea tā tātou Sabbat. E tere e faʻaineine ia te māʻa nō poʻipoʻi, e, dimanche. Mea uri nei te timaʻa. E, e te māʻa tā ʻoutou e uri, e, ʻā. E, mea varavara roa teie, e puaʻa te, te puaʻa rā. ʻUru, e terā mau mea, terā mau māʻa Tahiti ʻo vai. E te miti, miti haʻari mea ana. Te maitaʻi tō ʻoutou mau tamariʻi, e ʻamanatuʻi e te miti hue. Teie nei hoʻi nā mea ʻoutou nā ture ra, ʻua ineine. ʻUa mata mā, e. ʻUa ineine. ʻUa inu mai, ʻa hoʻi mea nei terā māʻa. Tāmāʻa. Tāmāʻa. E, vahie. Nā ʻoutou hoʻi mau tamariʻi haere. E. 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 Haere hoʻi terā tamariʻi, ʻohi mai te vahie. E, ʻohi mai te vahie. Terā tau tā ʻoutou e orahia mai terā tau. ʻAita e ʻumu gaz, e ʻumu paʻi e ʻaita. ʻAita. Primus. Primus rā ʻoia. ʻĀ, tē vai tā tātou Primus. Primus. E, e te reira. Mea tārani. E, e tārani. Mea mōrī ʻārahu. Mea mōrī ʻārahu, ē. Te reira au ki te mea rā, nō hoʻi e te au hei. Te au hei. E. E, faraoa. Nā ʻoutou hoʻi atu, tā ʻoutou faraoa. Tē vai ra faraoa e fare toa. ʻĀ, tē vai ra hoʻi faraoa terā tau. Tē vai ra faraoa. Nā ʻoe e hoʻo mai tā ʻoutou faraoa i fare toa, nā? Nā terā hoʻi fare toa e. ʻĀ, tē vai ra hoʻi fare toa i ʻō, nā, e fare toa, ʻū te faraoa. Terā fare toa, tāʻu pure ra i te moana mai te fare o māmā Irène. E. E, terā tau. Tē vai ra fare haʻapiʻiraʻa iā ʻoutou? E. Tē vai ra fare haʻapiʻiraʻa. Tē vai ra fare haʻapiʻiraʻa. E, ʻua haere ʻoe i terā fare haʻapiʻiraʻa tā ʻoutou i ʻō? E, haere roa atu, tae roa atu i te hōpeʻa? E, tei te hōpeʻa. ʻĀ, tei te hōpeʻa. E, tei te hōpeʻa, nā, haere noa i te faʻaʻapu. Tae noa atu i te fare, haere i te faʻaʻapu. I te nehenehe mea, i te hoʻi e oti. Te oti. Haere i te faʻaʻapu. Tae noa ʻoe i te fare, tei hei, haere i te faʻaʻapu. ʻAita e haere, tā hoʻi ʻoe, e haere i tō muri. Tā hoʻi ʻoe, e haere i tō muri. Terā tau. Te oraraʻa, mea ʻōhie te oraraʻa, ʻaita, terā tau? Mea ʻōhie. E, mea ʻōhie. Faufaʻa itoito. Mea paʻari. E faufaʻa itoito. E fau mau metua mai itoito. ʻĀ, e. Nō te mea, te vāhi tā mātou e faʻaara, te vai roa mau metua mai itoito. Te vai ra e parau tā, e parau, mea haere ʻia i tā te tahi. ʻĀ, te vai roa te fea, terā tau? ʻĀ, ʻā. Te vai ra. E, te vai ra tā, parauhia paʻi te ʻānani. Te vai ra tā ʻānani i ʻō. ʻĀnani, e, te vai ra tā ʻānani. E haere nei ʻoutou e pāhoʻi? E, tei roto paʻi tā vāhi faʻaʻapu i ʻō tō pāpā mā, terā mea teitei nei. Mea ātea atoʻa. E te tuku tā hano. E te vai ra hoʻi vāhi, tanu i te kāfē. Tanu i te kāfē. Nō te māmā rūʻau tō mātou. ʻĀnani tō i tāna mea, uru kāfē. Teie nei, haere tamariʻi, haere ki tātou i ʻō. Te mea ʻia haere ani tāʻu ʻōhie. ʻOe mā te pahi tā ʻoe e ʻite ra i terā tau e. ʻO mea, ʻo Hiro. ʻO Hiro. E, ʻo mea, ʻoia nei te pahi nei. Temehani? ʻIa, Temehani, nō muri noa nei ia Temehani. Penisia. Penisia. Terā te mau pahi. E muri roa mai, ʻo taureʻareʻa roa mai iā mātou. E ʻere tā pahi ʻo Temehani tā mea mai hāmani. Nō mea maitaʻi tā pahi nō Mate. ʻĀ. Terā te mau pahi mātāmua, terā tā ʻoe e faʻahiti. E ʻo Hiro. ʻO Hiro. E ʻo mea, ʻo Taiporo Tuiaru. E. E rahi rā tātou e ʻō nei ʻo te reira pahi. Ia. E, te pē mātou, e rē mātou mea haere, e te ʻoe ia mātou, e te mātou a mea nei Tahiti. I ʻō noa atu ʻoe e paʻari noa. Mātou e paʻari noa atu ra. Nō te paʻari ra mea mātou i haere mai i Tahiti nei, te paʻi e taureʻareʻa ra. E tō ʻoe mea tuaʻahau, ʻua poipoi. E aha te matahiti ʻoe e tae mai i ʻō nei Tahiti nei? Tei nā te fāito matahiti e. 18, 19. ʻĀ, te reira te matahiti ʻoe e tae mai i Tahiti nei. Te mea haere mai ʻoe i hōʻē taʻata atoʻa i ʻō ai mea tau noa. E aha ʻoe e faʻaruʻe atu ai i ʻō? E te paʻi taʻata paʻari vāhi i ʻō. ʻĀ, te taʻata. Nō te reira ʻoe e haere vau mai i Tahiti nei. E haere ra mai i Tahiti nei, ʻo vau e hōʻē hoa tōʻu mea tamahine haʻapiʻi tamariʻi. Haere mai nei ʻoe i Tahiti nei. Haere mai māua i Tahiti nei e. Mea haere mai atoʻa ʻoe nei e ʻimi i te ora, ʻimi i te ʻohipa? E aha ia te fāito matahiti i te reira tau? ʻAore rā ʻoe, e 20 matahiti. Tō ʻoe? E aha te reira matahiti? ʻO 10? E, mea te reira ra. Mea te reira ra. E. Haere mai i ʻō nei i Tahiti nei. Tahiti nei. Faʻaruʻe atu i te fare i ʻō. Te reira. Haere. Hoʻi tā tahi haʻapaʻo. Te reira tōʻu frère. ʻĀ. Nāna tōʻu. Nāna haʻapaʻo. Nāna haʻapaʻo e tāna hoa, tōna hoa e tāna mau tamariʻi. Tae ʻo Francis mā. E aha te huru i te faʻaroʻo i te reira tau? E, mea te faʻaroʻo i te mea, faʻaroʻo Poroketania. E. Faʻaroʻo Poroketania. Pau noa te taʻata haere, ʻaita e taʻata faʻaea i te fare. ʻAita. Pau noa haere i te pureraʻa. Haere i te pureraʻa. E, te vai atoʻa ra te haʻapiʻiraʻa tāpati nā te tamariʻi. E, te vai ra te haʻapiʻiraʻa tāpati atoʻa. E, pupu e haere tamariʻi, pupu ra tamariʻi haere ai te haʻapiʻiraʻa tāpati. E oti, te vai ra hoʻi te pureraʻa. E, pureraʻa avatea. Nā te. Nā feiā paʻari. Nā feiā paʻari. E, te vai ra hoʻi tamariʻi atoʻa. E oti, te pureraʻa avatea, te vai ra pureraʻa ahiahi. E ue, haʻapaʻo topa roa terā mahana. Oti ia te ʻohipa nō te pureraʻa. Pureraʻa, e rē e hoʻi ai. E, parauhia ra te parau nō te hīmene. Vai ra te hīmene rūʻau, te hīmene tārava, e aha atu ā, ʻūtē nei. ʻĀreʻa, faʻatiʻatiʻa mai noa. E, mea taʻata, mea taʻata i te reira tau, e haere hīmene, haere, mea taʻata. Te vai ra paʻi terā mea parauhia, oti nā te pureraʻa, e, tuaroʻiraʻa tā tātou. E? E ʻere ia, e ʻere ʻoe i te, e ʻere te hīmene tārava, e ʻere te hīmene ʻūtē, hīmene rūʻau e te hīmene tārava. Hīmene rūʻau e te hīmene tārava. E, ʻeiaha te hīmene mea, ʻeiaha te mea ʻūtē. ʻAe, ʻaita e rave, ʻaita e rave. ʻAita e rave e te ʻūtē nō te hīmene, te ʻohipa mea nō te tuaroʻi. E te ʻohipa pureraʻa? E rave te hīmene tārava? E, hīmene, ʻoe hīmene, paʻi tā ʻoe mea pupu e hīmene. E, te vai ra paʻi te fare pureraʻa, te vai pupu hōʻē, pupu piti, pupu toru, pupu maha. Tē faʻaueue atu ai iā ʻoe pupu hōʻē tā ʻoe, nā ʻoe e pure, hīmene. E, mea rahi te feiā ʻāpī i te reira tau haere atu, te reira faʻanahoraʻa, te parau nō te faʻaroʻo. Feiā ʻāpī, e, mea rahi. E. Ana tae ra. Te uʻi ʻāpī, e. E. Mea anaanatae roa rātou, rā, e pou uʻi ʻāpī, tae tāʻu parau iā ʻoe, te vai ra te volleyball. Ā, te vai atoʻa te ʻohipa tūʻaro. E, tūʻaro, e. Tuʻe popo. Tuʻe popo. Tae haere, e, te mea nei e mau pōtoru, haere i pātio, haere i pātio tei ʻoe ia te mea ra, te ruru, ā, te feiā ʻāpī. Paʻi rā popo, tuʻe rā popo, tuʻe popo. Tāora rā pōro tō? E, mea varavara roa tāora pōro. Ā, ʻaita e rahi roa te reira, ʻaita e rahi roa. Nō teie nei rahi. E, nō teie nei rahi roa. Teie nei roa. E. E, i roto i te reira rururaʻa tā ʻoutou, tāmāʻa atoʻa hoʻi ʻoutou i ʻō? E, ā, kua kafē. Ā. ʻO teie nei terā rururaʻa, kafē. Te reira matahiti tae mai ʻoe i Tahiti nei, e te mau ārea matahiti 80, tae mai ʻoe i Tahiti nei. Mea mai ʻoe e ʻimi i te ʻohipa? ʻImi i te ʻohipa, e. Nō te oraraʻa. Te oraraʻa. E. Faʻaruʻe atu i fenua, te fenua, nō te haere mai ʻoe i Tahiti nei. E i ʻō i tā, ʻaita e ʻohipa. ʻAita e ʻohipa. Tā hoʻi te ʻohipa faʻaʻapu. Faʻaʻapu. Nā ʻoe noa. Nā ʻoe noa, ā, paʻi haere faʻaʻapu. E, e aha tā ʻoutou mau ʻāinu nō te haere e tāiʻa? E ʻōuma nei, e feʻe ānei, e uʻa nei? E mea, e uʻa. E uʻa, e uʻa. E tiro a mai te mea te ʻōuma, ʻōuma ia. Ai te utu hatu ane pati atu o uru. ʻAita. ʻAita, ʻaita tāora popo. ʻAita paʻi tāora popo rarahi i ʻō. E. I ʻō aro atu e mea e hamene. Te reira, e. Te tāora popo rarahi. E har to ane utu, mea to uru. ʻAita. ʻAita ia. Terā hoʻi ia. E uʻa, ʻaita anaʻe, ʻaita anaʻe ʻōuma hoʻi. ʻŌuma. E te iʻa te reira tau, mea iʻa te reira tau. E, e te rātou, e terā mea, rā, e tūpaʻi e te hora. E. Ai, ʻo te hora. E te ara, e tūpaʻi tū, e nā tū i tō, e mea paʻi te iʻa. Te reira tō te mea ka tae ia, ka tae o mātou te rātou. Faʻaʻohia paʻi e, wiri wiri i te mea te iʻa, e tae mai tātahi. E, te reira tau. Te taʻata paʻi, te reira tau, i haere nei te fare toa, ʻaore rā i haere nei te pureraʻa, ʻaore rā i haere te fare haʻapiʻiraʻa, mea faʻanehenehe, mea faʻanehenehe mai te rātou iā rātou. Haere te pureraʻa, mea faʻanehenehe. Te reira tau ara hoa e te parau nō Ketapo. E, ā, e, mea moʻa mai hoʻi te parau nō Ketapo, ā, e, te mea, e te Poretitani. Terā hoʻi ia, ʻahuru mā rua tō Ketane. E. E tō tuahine terā hoʻi, ʻahu roa, haru i raro. I raro. E. E hiʻo ʻoe i te reira tau e, e hiʻo ʻoe i te tau e atu. Te vai ra hoʻi taʻaʻēraʻa. E, vai ra taʻaʻēraʻa. Mea ʻē terā tau, e hiʻo ra ʻoe i te tau e terā tau. Mea tura e te taʻata i terā tau. Te vai ra tā rātou faʻaturaraʻa i roto. E haere ʻoe i te fare pureraʻa, e, i te paraparauraʻa. E. E, mea taʻiri roa mai ʻoe i terā. E. Māmū tu ha, faʻaroʻo i te aʻoraʻa. Te vai ra terā mū. E, te vai ra terā taʻata, tiʻa tonu, tiʻa tonu, parau nei, nā rātou haʻamau e parau. Nā rātou, e, pā tiʻa tonu, tiʻa tonu heni. E, haʻamau rātou e parau. ʻAore e tamaʻi. Tamaʻi. E, ʻaita nā taʻiri tō. Manini a paʻi, e. E. Paʻi faʻaroʻo i te aʻo. E, tū tamariʻi te reira tau. E te vai tō rātou pureraʻa faʻataʻahia, te pureraʻa a te feiā paʻari. E tā te tamariʻi, ʻaore rā. ʻAita. E hoʻi te tamariʻi i te fare. ʻAita. ʻOti nei te haʻapiʻiraʻa tāpati a te tamariʻi, e hoʻi mai pīhaʻi te metua i te fare pureraʻa. Ā. Pārahi e. Pārahi pīhaʻi te metua. E manini ā. Ia. Tō ʻoe taeraʻa mai i Tahiti nei. Haere ʻimi i te ʻohipa, ʻaita i haere i te haʻapiʻiraʻa. ʻAita, ʻimi i te ʻohipa. Haere ʻimi i te ʻohipa. Roaʻa mai tā ʻohipa te reira tau? E, ʻua roaʻa e poipoi, ʻoia mea Pīraʻe. Fare toa i Pīraʻe. Ā, ʻohipa ʻoe te fare toa. Nā mua ē te haere atu i te mākete Pīraʻe. I reira ʻua rave. Mea maoro ʻoe i te raveraʻa i te ʻohipa i reira? E, te maoro. Maoro rā i te raveraʻa i reira. Mea nāfea ʻoe te riroraʻa mai ʻei Atevenite Mahana Hitu? Te riroraʻa mai au Atevenite Mahana Hitu, te vai ra tā tātou, e nō Māmā Pāro. Māmā Pāro. E ʻo Māmā Tete. Te tupu ra te ʻohipa, ʻua hinaʻaro e mea te haʻapiʻiraʻa tāpati o Māmā, e tuatāpapa i te pīpīria ʻo Māmā Pāro, nō tāna, nō tōna rua mea, nō tāna tāne, Pāpā Pāro. ʻAita e tupu, nō te mea te vai ra hoʻi Pāpā Pāro o tō mātou e mūtoʻi paʻi nō te meri nā mua aʻe. Ā, e inu, ʻaita e nā ʻōna te pureraʻa, mea te haʻapiʻiraʻa. Pēpē e haere mai nei ʻōna i te fare, ia māua ra. ʻUa faʻaea mai ia māua mea tōʻu pāpī, e. Ā, ʻua faʻaea mai ʻoe i te tāne i te reira. E, ʻua oti ia māua i te haʻipoipo. I te Porotetani. Ā, Porotetani uru. E. Nō roto i terā faʻaroʻo Porotetani. E, oti, haere mai nei tā Māmā Pāro, parau, mea hoʻi te haʻapiʻiraʻa tāpati, haʻapiʻiraʻa pīpīria ana, parau terā, māniania rā tāʻu. Nā ʻō tōʻu pāpī ia Māmā Pāro. E aha ʻoe i te ao e mea haere mai parau ia. ʻUa mea i hatupu e te fare. E aha tā e parau Māmā Pāro. Māmā Pāro, haʻaviti, ati. Tā haʻaviti. Te ʻīrava Māmā Pāro te piti nā rua. Pāpā Pēpē, e ʻo Vaiho. E ʻua haere tōʻu pāpī i te piha taʻoto. E, tā taime. I roto rā i tōna taʻoto ra, te faʻatiʻaraʻa ʻōna ia mātou, tōna taʻoto ʻite ʻōna toru mērahi i te haere mai. Hōʻē, ʻua haere roa mai i te fenua, e piti ʻua moʻe. ʻAita te maoro roa te tuʻu mai nei Māmā Pāro, e tāna rua, hatu faʻaʻite. Te taʻoto ia rā, tā taʻoto, nā atu roa ia nei, i hati, e tāna rua, te mai nei ʻōna nei. Mea nā ʻō, i tupu e te haʻapiʻiraʻa i ō māua i muri, tō māua fare, ā. E i ʻō, ʻua manaʻo au e tiro tonu atoʻa ia i te mea, ā, i te maitaʻi ra, mea e ʻoaʻoa i tā te ʻimiharaʻa mai ra nā rāpae. Ā, haʻapūai mai i te music. E te ʻuru, ʻo te kurī te pō nei, tā mea māniania. ʻUa tupu mai te haʻapiʻiraʻa tāpati, haʻapiʻiraʻa pīpīria e te, e aha atu ra, pureraʻa atu e pō mana tau. E muri mai, papetito atu ra māua. Ā, mea nā reira. Nā roto mai terā haʻapiʻiraʻa. Nā roto i te haʻapiʻiraʻa. Mea haʻapiʻi Iehova māua. E muri mai, papetitohia atu ra māua. Uru anaʻe. E pae mātou i papetito. I roto i terā haʻapiʻiraʻa. Te haʻapiʻiraʻa. Matara mai nei ʻoutou e pae. E pae, e piti, e māua, e te tuhaʻa nō Māmā Pāro. E hōʻē hoa taeaʻe nō Tiperui, i te reo i Tiperui te, ʻaita e pae haʻapaʻo ʻahuru. E piti rāua. Te reo ia rāua. E. E pae ia ʻoutou te reira. E pae, te reira taime, te reira E pae. Terā matahiti, ā? Nā Rātaro mātou papetito. Ā, ihea ʻoutou papetitoraʻahia? ʻUa i Tipaeruʻi, e Fautaua, tā Ā, terā fare pia tahito rā i Fautaua. I Fautaua. ʻO vai te ʻorometua tā ʻoe... ʻO Rātaro. Rātaro. Nāna i papetito ia ʻoutou. Nāna i papetito ia mātou. Tē ʻiteraʻa mai ʻoe i te parau mau, tō ʻoe ia haʻapaʻoraʻa e mea tere, e taime, e te taime. Taime teie, tae parau, tae parau, e 75 matahiti paʻi ia tō māua papetitoraʻa. E. E reira, mea uhi. Tō ʻoe ʻāpīraʻa, e nei ʻoe i te taʻata vahine inu, e ori, haere nā roto i te mau fare ʻārearea, ʻOia ia, tau ʻārearea, ʻoia ia. Haere nā muri i te pārahoa, Pārahoa. Te mea nā muri i tōʻu, te pārahoa tuaʻane tō. Ā, e inu tō ʻoe? E inu, e uaina. Ā, te reira paʻi ʻāpīraʻa tō ʻoe. E haere atoʻa nā muri i tō pārahoa, ʻārearea. ʻĀrearea. E muri mai papetitoraʻahia, haʻapae pauroa te reira mau. Ā, ʻaita i oti te papetito e faʻaea ʻoe terā, faʻaearaʻa māua, ʻio, faʻaea, faʻaea. Faʻaea. Pupuhi te ʻava Pupuhi te ʻavaʻava, parau mau e tā parau. Pupuhi te ʻavaʻava. I te pupuhi te mea, ʻavaʻava mea. Tā mea oti noa. Mea oti noa, tō viri. E, te taʻata te reira tau mea pupuhi, mea haere te taʻata pupuhi nei i tā ʻoe, te reira tau. ʻAita taʻata pupuhi te ata, ʻo taʻata. E. Ai. Feiā paʻari hoʻi ia, te reira. Reira feiā paʻari. E, tā taurearea. Taurearea tamāhine, taurearea tamāroa. E, tā mātou, tō mātou kāti e te perepe tā vāhi Fariʻi. Fariʻi. E. Te reira mau taʻata i te pupuhi te ʻavaʻava momoni. Rātou, ʻaita i pupuhi te ʻavaʻava. ʻAita i pupuhi, pupuhi nō tō te tau. E, te reira tau. Haere noa e hoʻo mai ʻavaʻava. Mea māmā Mea māmā e i te tau. Mea māmā e terā tau i te tau. ʻAita mea i te ʻutara. E, ā, nō reira hoʻi ia, mea māmā e haere hoʻi taʻata e hoʻo mai ia. Mea ʻo cartouche. E. Tō ʻoe rā ʻiteraʻa i te ʻiteraʻa i te parau mau. Parau mau. Tā, māua e piti atoʻa, māua e piti atoʻa. Faʻaea, faʻaea, faʻaea. Haere pauroa, haere Tāpati, Sabati, haere pure rā. ʻAita e pereʻoʻo, nā ʻō mai te haere mai, mai te ʻō mai i Trek. Parau mai tēnā. ʻOia, ʻaita, Feru, Siute, Iuta, pau, haere mai ʻoia. Nā reira noa. Nā reira noa e. E, tae roa mai te mahana. Tae roa mai te mahana. E aha te huru te oraraʻa o te Ekalesia i te reira tau, tō ʻoe oraraʻa mai i roto i te Ekalesia? E mea taʻata. E taʻata, mea mai te taʻata. Mai te ʻero taʻata. E te taʻata, te taʻata. E, ʻaita ʻoe faʻaroʻo i te mau poroporo. E, e. Mai te ʻero taʻata, e? Tei ʻoe i tō ʻāmuiraʻa pupu hīmene, te reira tau. E, tātou, te mea mai, ʻo Māvina mā. Māvina mā, pea hīmene. Pea hīmene. Te mau noa ra ia ʻoe, e? ʻAita ʻoe haere ʻo roto, hīmene. ʻAita, haere ʻoe Maranata, ʻoia ia. Ā. Nā ʻoe ati ia mā te haʻapiʻi. Haere ʻoe hīmene. Haere ʻoe hīmene. ʻArue rā i te iʻoa o tō tātou Atua. E, tā tātou terā e perehe o Teve. E, e, Teve. ʻO tau. Mātou. Teie, ʻaita hoʻi e ʻamu ʻahu, pūaʻa, te reira mau mea i terā paʻi mau i ʻōpani mai i te Pīpīria. ʻAita ʻamu pūaʻa. ʻAita ʻamu ʻahu. ʻOia iho pauroa te reira mau mea. Mai terā mau mea roto i te miti, ʻaita ʻoe nehenehe ʻamu. Ā, ʻaita ʻoe nehenehe ʻamu. ʻAita e tō. Terā tau tō ʻoe, te mea ra te pahua. ʻAita te nehenehe ʻamu. Te māʻoa. ʻAita nehenehe ʻamu. ʻAita ʻoe nehenehe ʻamu. Tō mea. Ā, tō mea i ʻō. Te ʻōura, ʻaita ʻoe ʻamu terā mea. Tā ʻōura, te ʻaneʻe. Pauroa terā mau mea. ʻAita nehenehe ʻamu. ʻŌura miti. ʻAita nehenehe ʻamu. E. E maʻihia. E maʻihia ʻoe. Ā, te reira parau tuahine tō. ʻAita ia, me tauahine, ʻaita. Mau ra i te, ʻo nā tamariʻi e. E tamaʻa e mātou i Hatu papa taʻe, roa mai terā mau mea tāna. E tunu ʻōna, e tuʻu ʻōna i taʻu mā i te hoʻo ʻamu. E tuʻu atu ā fare hoʻo terā mau mā. ʻAita, mea ʻamu nō te fare nō. E pata mā. Ka fe. E. ʻIa hiʻo ʻoe i te reira tau e teie tau tā tātou e ora nei, e aha tō faʻaroʻo i te reira tau? Tātou. E. Tātou te faʻaroʻo. Mea tutu, mea re tu e mea poro. E mea te reira tau, e nā niʻa mai poromu teina, haere mai, e nā muri i te, nā te tio roa mai. E nā reira mai, pau mai, e ʻia pata ʻāvae mai, e haere mai. Fare pure ra. Te parau ra ʻoe, nā rā sā atu. E, nā rā sā atu mau e papetito. E aha ia te matahiti papetitohia ai ʻUru? 75. 75. 5 nō mea, nō Tiurai. 5 nō Tiurai. Vera pae taʻu mai fare, e? Mea te reira mai te mea. Te matahiti ʻua haʻaʻitare te hei porotetani. E ʻite atu tā te ʻua haere mai ʻua mahana hitu, e here te māniania ʻoti. Māniania roa, nō terā mea ʻua faʻaruʻe mai ʻoe ia rātou. Faʻaruʻe ia rātou, haere ʻua mahana hitu. ʻAita te tuʻu poro mai te. E, ʻaita te tuʻu o tāua. ʻUa hinaʻaro ʻoe e faʻaroʻo i te reira faʻanahoraʻa. Teie te mea faʻaroʻo e, ia au tā ʻoe tuatāpaparaʻa. Tuatāpaparaʻa i te faʻanahoraʻa. Tātou te Pīpīria i taiʻo ra ʻoe e ʻere mea ātea roa. Mea ātea roa. I rāpae roa. E. E, ʻua haere atu ʻoe paraparau tō ʻoe mā tuahine? E, te ratu i nā re paraparau ia terā mea. ʻAita te pohe ia ʻoe. Matahiti i te hei ai ʻua moe i te fare pure ra. Io. Nā te parau fiti tō mātou e mea tā. ʻUa ʻite atu rātou haere parau, ā, rātou parau tū fare. E, ʻua haere tō ʻoe tuahine mea e mahana hitu. E, fōpiti. ʻUa ʻite atu tū tuahine, tuahine parau. Parau nā mea tā, hau mā e ra. Ānei ʻo te parau mai ia ʻoe. Te inu ʻaua ra i te pae parau, e reva roa i te hiti. Tēnā ʻōmeni ʻo tuku e ʻite ʻōna i te fare pure, au e te ʻo, e tō tuahine, te haere ra i te pure ra. E? E te rā te māuruuru. Faʻaea mai ʻoe i tā ʻoe tāne. E hia ia tamariʻi tā ʻUru? ʻAita te tamariʻi ia. ʻAita te tamariʻi tā ʻUru? ʻAita tō tamariʻi faʻaʻamu? Te e piti, ʻAnania e ʻo Hina. Ā, faʻaʻamu mai ʻUru piti tamariʻi. Piti tamariʻi. E paʻari roa te reira nā Paʻari rā ia māua, ia māua. E pohe atu ai te pāpā. Tē faʻaea noa mai ra hoʻi. Faʻaea noa ra rāua ia ʻu ra, ʻaita rāua faʻaruʻe ia. Teie nei, ʻua hinahia vau ia rāua, māuruuru ia. E, matahiti tō ʻoe teie nei, Māmā Hepe? 75. 75, tō ʻoe matahiti. Tō ʻoe matahiti. Haʻamāuruuruhia te Atua. Haʻamāuruuru te Atua. Haʻamāuruuru i te Atua. Nō te mea taʻu mau tuahine, taʻu māmā, taʻu pāpā. ʻAita terā matahiti. 50 noa matahiti. Ora vau. Ora vau. E. Ia ʻoe, ʻua roaʻa ia ʻoe terā matahiti. Roaʻa terā matahiti 70, taʻu tuahine terā 78 tōna i te reira, tōna toa. Māua noa i piti toe ra. E, tē ʻite noa ra ʻoe tō, e parau hoʻi, hoʻi ā tau tō, tē vai noa ra rātou. Vai noa ra ai. Vai tō e terā mea i te ai ʻo, e mahana hitu e, i riri roa rātou. ʻAita tō mea hapa ʻo tua. Riri roa rātou ia ʻoe, tō ʻoe haereraʻa mai. E, mahana hitu. E. Nā mea ʻo Petania. E, Petania. ʻAita ʻo Petauru. E, ʻa parau noa mai ʻoutou. E, e te ʻo tāua. E, ʻaita e hui nei tā, E, mea roa teie nei tū hui ra. E tū hui. Nō hui, hui nā, e te vahu ʻo e tihi aro. E, e te vahu. Tē ora noa mai ra. E, tē vai ra te tē vai ra, whatever. Whatever. Tē vai ra te tē vai ra, tē ora noa mai ra. ʻAita e manaʻo ra e, Hei. E, haere hiʻo. ʻOia. Haere hiʻo te fenua. Haere hiʻo te fare. E ra e, poera, wera, e mahi, e te fenua. E, mea, tūtū ia te fenua te Atua. E. Tūtū ia te auahi. Tūtū ia te auahi. ʻAita, mea maitaʻi. Te mahana, tei hea ʻoe, tei hea ʻĒtārētia ʻoe? Tei ʻō i te ʻĒtārētia Tīpaeruʻi. Tei ʻō ʻoe teie nei. ʻUa iho atu ʻoe i te ʻĒtārētia nō Maranata. Nō Maranata. Haere mai nei ʻoe i te ʻĒtārētia Tīpaeruʻi. Nō Tīpaeruʻi. E, ʻia hiʻo ʻoe, ʻaita tō ʻoe mau mero nō Tīpaeruʻi. E, ʻeiaha hiʻo i te taʻata, e? A, ʻeiaha hiʻo i te taʻata. Hiʻo na ʻoe i te taʻata, e fifi tō ʻoe feruriraʻa. Mea te ʻoe, ʻeiaha hiʻo i te taʻata. Nā ʻō ra paʻi hōʻē pāpaʻi, ʻeiaha hiʻo i te taʻata. Hiʻo ra. E, tē vai ra te here atu te mau taeaʻe, mau tuahine, te ʻĒtārētia nō Tīpaeruʻi, tē vai ra. Tē vai ra. E, ʻua ʻite rātou ʻoe i rāʻau? E, ʻua ʻite rātou. Tē vai ra, tē vai ra. E, ʻite noa mai rātou, ʻoʻoro rātou. ʻOʻoro rātou. E, ʻoʻoro rātou. Nā ʻō ia, ʻaita rātou ʻoʻoro, tē vai rātou. E, ʻite paʻi rātou, māmā, e paʻi, e atu, maitaʻi, ʻua tae mai, maitaʻi ia. Teie, faʻaruʻe atu ʻoe i Maranata, haere mai i Tīpaeruʻi. Haere mai i Tīpaeruʻi. E, māmā Hepe, tē piri atu ra tāua pae hopeʻa, tā tāua tāuʻaraʻa parau, a? E, tē vai ra ānei ra te poroʻi nā ʻoe, te mau taʻata e faʻaroʻo mai nei iā tāua. Fētiʻi paha, tamariʻi paha, tē faʻaroʻo mai ra iā tāua, tē vai ra ānei te poroʻi nā ʻoe. E, tē hinaʻaro roa vau e poroʻi i te mau fētiʻi. E vai ra ia te taha. E, te taime tano teie. E, taime tano teie, fāriu teie i te Atua. E hiʻo noa ʻoutou i te mau ʻohipa e tupu ra. ʻUa faʻaʻite te Atua. E? Faʻaara atu te Atua iā tātou. E au ʻia hiʻo i nei te raʻi, tei reira ʻōna te parahiraʻa. Tē hiʻo mai ra rātou iā tātou. Ara, te taime maitaʻi, fāriu teie i te Atua. Tae noa atu i tāʻu mau tamariʻi. Tae noa atu i tāʻu nā tamariʻi faʻaʻamu. ʻUa riro na rāua e ʻĒtārētia mero, e i muri mai, faʻaruʻe. Terā tāʻu poroʻi iā rātou. Faʻaitoito. E hiʻo noa ʻoutou i te mau ʻohipa e tupu ra. Fātata Ietu te tae mai. Māuruuru. Terā, hoa here mā. Terā riʻi te mau manaʻo, mai roto mai i teie māmā, māmā Hepe. Te oraraʻa e orahia ana i tōna tamariʻiraʻa e, tae roa mai nei te taureʻareʻaraʻa e, tae roa mai i te taime, e 75 matahiti tōna i teie nei, i teie matahiti, 75. E piti noa tāna tamariʻi, ʻaita tāna i fānau, e tamariʻi rā, e faʻaʻamuhia mai. Te reira hoʻi, e piti tamariʻi faʻaʻamuhia mai, ʻaita tā rāua tamariʻi. ʻAita e roaʻa tā rāua tamariʻi. Terā rā, ʻua faʻaʻamu mai rāua, e piti tamariʻi. E, nā roto mai teie e piti tamariʻi, ʻua moʻotuahia, ʻua hinahia. Hinahia. Terā ia. Terā te oraraʻa e haerehia mai e teie māmā, māmā Hepe. Nō reira haʻamāuruuru tātou i te Atua, tei roaʻa roa, te roaraʻa o te matahiti 75, haʻamāuruuruhia te Atua. Amen. Amen. E, haʻamāuruuruhia te Atua. Terā, hoa here mā, terā te mau manaʻo, e, te tāuʻaraʻa parau, ʻoia hoʻi, parauparauraʻa, e, faʻaʻiteraʻa, terā te ora i orahia mai, te oraraʻa i roto i te faʻaʻapu, te oraraʻa i roto i te tāiʻa, e rau noa atu ā. Haere atoʻa ʻoutou e tui i te hei, hāmani te pānie, hāmani te tāupoʻo. ʻAita. ʻAita te taime nō te reira mau mea. Māmā te roa nei te ʻohipa. Pānie e peʻue. Peʻue. E te reira mau mea. Mea hoʻo ʻore rā. I te nō te fare noa. Nō te fare noa. Tui te hei. Nō te fare noa. Nō te fare noa. Tē vai ra te tahi mau tamariʻi haere mai, e terā e faʻahei ia rātou. Terā mau mea, nō te faʻahei ia rātou. Auē. Terā, hoa here mā, ʻoutou e mātou i te ʻēmeni. Terā mai te tāpaʻo nō te aroha. ʻIa maitaʻi ʻoutou, te toeʻa nō te mahana. Nō reira. ʻIa ora na, pārahi, e, māuruuru i te faʻaroʻoraʻa mai.